luma tuba funa gayu. Ayi, wayanuha waha tuma ditarmu, kaba bei, me kaba biahin, solo Dita Reyes. Dita Reyes, claro, claro. Hale, kaba aichuba iri boun, ñañu buga ha, o finoko. Apenas te ñañu la. Ay, porque ñañu tia, como que era marciano tia, era extraterrestre. Porque casi boun sumutu ha. Mabou líchiba iri luagu nan, luagu nan niewite luma. Ligía, Reinaldo Reyes. Reinaldo, ya. Tuguti Caro, también Carolina Reyes. Carolina Reyes, descanse en paz, mi hermana. Ya. Luagu me buga se wayanuha. Lámuñeina aban katei héitagua nagi lan buga tiabin nagütü Ko, lan impiragei ñahoun tuma buga nagütü Sipi, porque gürigia buga ha, hama buga era múgurei uña. Ahumuti mama yagüta, tei buga Ko, yétegiñe ñahoun. Y nagütü buga Ko, mátaatu nege buga leche. Pero guatu tios miri lau leche. Guatu mutu gafe ige leche lidan taza. Añahein aba taganiha tun Lorna. Ñaha ñugucha tuagu Lorna, ligía le adürürü keina ba tabiwaha Núñez. Aba tiabin Ko, aba tiaha Criolina, Sindu, ella ha Salu, ella ha Arcolu, baü musu bana laganagua. Ah, enfermera buga. Enfermera, aba. No, farmacéutica. Ei, luma neba te dan ligía, madagati ni musu katei tuagu Lorna. Medicina casera, liña, liña, ahí. Pues ni nege hamuga funa mugera lete, o mugera luagu tugudi. Aba ne lachibu yengi. Ah, bueno. Ladün buahaña waya, ligía bouguba, be, huele. Aba le tafidi, chupotu nege te Lorna. Aba te ba uchilima lawas. Dale, te be, ligía tañu. Tachülüña nege tuba, aba tagü chilin nege fañu. Ah, bueno. Da tagagu. Aba ligía ladiliu. Ah, historia lile. Ayi, ligía de bot, ñeinti tuma Lor. Aba lagidoun nebagu yuguchaü le tuei. Entonces, ya híuti, híuti tidin Caro wawei, tugua buga awahaguayahua houn, ladüga aban bagürigia, úati bouweti lun úa bou lan ñein, lun tachibu, lun agawagüdün. Adügürü wela ya.